Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa nkangu awonsono dia Kongo dia Ntotela, mono mwan'eno, mono nlek'eno, mono nkundi eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu kimvuka kieto vana nsanda. I unu, i vava va tuvwandila, i vava va tumokenena. Vava nsanda, i vava kikilu, unu tumokenena, ye mpangi zame, kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda, ye nkangu awonsono ukutulanda, mu konso kaola lukutulanda, mono iluvene kiambote kieno. Ngizidi mpe diaka mwamu kimvuka kieto ngina ye mpangi ame, Mbuta Gonçalves, kiambote kiaku. Ngizidi diaka, ngina mpe diaka ye mpangi ame ankaka, André da Silva, kiambote kiaku. Kiambote. Kiambote kieno. Kiambote kieno. Ikango mingi. Muna luzolo lweno. Matondo, matondo. Ngizidi diaka kwa mpangi ame, André da Silva, kiambote kiaku, udisunzula ngeye unani. Kiambote kiaku, e nsang'ame Maria Masamba. Ngiangalele diaka mu lumbu kia unu, mu lukutakanu lwalu tuna lwau. Lumbokele se lumvenu nswa mpasi twakala o vava eto awonso kintwadi. Yo vana mpe diaka e mbote ku nkangu awonso a Kongo, o mu nza ya mvimba. Omono i André da Silva wa bantu, muna Mbanza Kongo yawutukila, kansi kwaku France nzingilanga. Mvu se 12 se ngina kwaku. I dina vo ngiangalele muna lwaka o tumpuko o vava dianzala kiaki mpasi twamokena muna ndinga eto a Kikongo. Ingeta, ingeta, ingeta. Tutondele kwa yeno awonsono, kwa yeno mpangi zame ngina yeno kintwadi, mwamu kimvuka kieto, ntondele kikilu, tuvutudi mpe e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, mu kutuvana diaka o luve, mu kutuvana diaka e ngolo, mu kutuvana e zingu diaka mpasi vo twiza twakutana diaka twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga mfunu, ndinga luzitu, mono kikilu kimwenanga yo nsoni ko, vo vo ntoma yo vovanga e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, tuyantikidi wau e moko kieto vava nti a nsanda. Unu i vava va kikilu tuvwandila, vava va kikilu tuvundila kikilu mpasi vo twamokena e moko kieto mwamu ndinga eto ya Kikongo. Iyantikila kwa mpangi ame Mbuta Gonçalves. Mbuta Gonçalves, utuvovesa ntete. Utuvovesa weyi kwe wawutukila, u mwana nani, weyi wasansukila e kileke kiaku, weyi kiakadila. I wau. Matondo kwayingi. E mono, Gonçalves Pedro, yawutukila kuna Uíge, kansi e mono i Kongo itatu ivovanga. Kimundamba, Kimukaba, i Kibembe. E papa musi Bembe, kuna Mabaya. E kumbu ani Pedro Makuma e Mumbanza. E mama musi Damba, kuna Lembwa, kuna kumuna ya Lembwa, kuna vata Lunga. Ale mwana wau ngizi gutukila kuna munisipi ya Mukaba. Mwene. Yena mwene wau vo. Muna wasasukile wau, yatuka kuna vata, muna mvula nana. Ale ngiele kuna Mbanza Uíge, kuna bairro kivovele Candombe, Candombe Velho, vana ndambu a Angola, va yasasukila. Ale wau, yaize kwaku Luanda, ku ngizi kale kule yayi, wau, mwene, keso luzeye kaka, e ndinga tsieto, tufwete landakana kaka e ntangwa zosono, ka tulendi vilakana ko. Nana vo tama twatuka, kuna vata kansi kwaku, i Kongo ka tuvilakananga ko. I wau, e lwalu i lusunzulu lwame. Muna kimuntu kiame. Aha, ntondele kikilu, ye ndonga onso nita kutulanda, nanga mpe bayangalele, batomene bakisa, nani Mbuta Gonçalves. E kiuvu kieto kiau kimosi kaka wau, kiele kwa mpangi ame André da Silva. Utuka, utuvovesa, weyi wawutukila, u mwana nani, weyi wasansukila. O papa ame ungutidi, e nkumbu andi Paulino Nzinga, e kanda diandi Miala mia Nzinga. O mama ame Maria Eliza, e kanda diandi Tulante yo nsaka yo sengele. Muna Mbanza Kongo mono yawutukila, kina kiakala ngonde imosi kaka yakala mpasi twakota muna kimpwanza kia Angola. I vana yawutukila muna Mbanza Kongo. Kina kiakala e mvu nsambwadi yakala miau mama ame nkatukidi kuna Angola ngiele kuna Zaire enda tangila. Ale, muna noventa e dois mpe ngizidi vutuka diaka mu Kongo, mvu miole kaka yakala mu, nkatukidi mpe kwame, ngiele kuna Uíge, kwenda kuna Uíge, mu kwenda mpe diaka fiakete, ngizidi o mu Luanda. Donc, Kikongo kiame kiaki ngina yau, kisansala kikilu muna Kongo, i muna yawutukila, i muna yasansukila, ngina mpe sintu mpe ena ya Mbanza Kongo. Donc, muna vova ke ludi, mvula nana kaka yakala muna Kongo, kansi Kikongo ya mu wau, kilensa kuvilakana. Donc, eno mosi lamona kono kuvo kiaki sansala kikilu, donc, yakala muna visi. Kilensa kuvilakana kutu. I wau, tutondele kikilu, tutondele. Muna toma kudisunzula kwa ndonga onso novo, ngeye unani, lutomene kudisunzula, wau e kiuvu, nzolele kiuvula. Lutuvovesa ntete yo mono yo ndonga onso ni ita kutulanda, weyi lwakadila e kileke kieno, e kileke kieno, weyi kiakadila, u mwana nlemba mivo, u mwana kimpumbulu, ovo mwana mosi wavayo venge ntonta zayingi yingi, weyi yakadila kikilu, e kileke kieno. Mbuta Gonçalves, vo lenda kutuvovesa fioti e kileke kiaku, weyi kiakadila. Vova vo, e mwana kala i mwana walemba mako. Ndu kalanga, kala mwana fisi. Nwana kwayingi, kasi wa kimbute wau kizi kutsoba, kadi wau mono yakalanga. Na vwa ngwa, miane miangu, bosi milenda vanga kutu lumingu lwa mvimba, ka mita manisa ko. Nwana kwayingi yanwenengi. Kasi, kina vo, mambu ma Nzambi maze kutusongindu, ye kalilu za woso, no? Wau yakituka wau mwana walemba. Kasi, e kileke kiame, ndunzi zayingi yakelenge. Ye mpe, bale diayingi yazolelenge bula. Kasi diambu dimosi dianga mvilakana, kadi watomene kwe papa, e nani, e mbuta eto André, vovele kanda diandi, kese wau yeto asi Kongo, na ko vovele kanda ko, kitukulu ine se nge kuna kwaku ye funu ko. E mono, e kanda diame, kitana, e kise kiame, kitsamba. Mwene wau, mai mamu vilakana, unaka isongesa. Ingeta, tutondele. E kiuvu kieto kiele diaka kwa mpangi ame, André da Silva, utuvovesa e kileke kiaku weyi wasansukila. Mono muna kileke kiame yasansukila, mbo unu kiaki nanga nsobele kwame. Nanga e papa kia nzevolo naki omona kia kituka nga nseka za luku. Kansi, muna kimwana kiakete, i muntu ankaka mpe mono yakalanga, yakalanga vo mvaikidi kuna nzo muna ntangu nanga yakala e mvu ntanu o nsambwadi, vo mvaikidi kuna nzo muna nsuka, nkokela kaka yavutukanga kuna nzo. Twakalanga tile lokote malata, tumene vavange makalu meto, tuyansikije nate makalu, kuna Kulumbimbi, kuna tutukanga, kuna yala nku. Ti kuna nkunga paza twayenda natinge makalu. Ata vutukanga muna nkokela, ve suka dia mpila yaina nga dia ngandu. Wa, vase vava wayoweleswa, e nkindu a mpila yaina, wantu nkole bafeti kusimba muna kuyowelese. E papa ka, e papa, vova mapata, ovona vonani, kiyowela. Otamona, muna Kongo ma muna i muna tasansukila. Okwenda, okwenda natinge makalu, mamana mavutu anga donc savo ke pamwe. Otamona, kansi unu kiaki kina vo. O muntu okolele, sese dia mvimba, enta o muntu soba ke soba. Otamona. Ayakalanga mpe muntu mpe vo, vo mvavidi diambu, vo ngiansidi kumvikimike matadi, vo kidi ambakidi kwa mpe kia yambu idi kwe. Otamona. Ni mona ile. U mwana kimpumbulu kaka. Ii, kansi mpe ngina mpe mambu mamwe yakalanga muna kimwana kiakete kikile muna mvu nsambwadi ina, vo nsikamene muna nsuka, ngele muna kuku, nko, na mbangidi nkuni, ntudidi nzungu vana tiya ya maza matiya mu diambu mama mpe, kafe kwa inga zula ngono. Ai ntudidi kafe kwani vana nani, vana tiya ke sikama, kafe kwani kwa kuba makala. Otamona. Donc, mama mpe, nzola yayingi kamvana. Mu diambu mono mosi ka i mwana yakalakalanga yani. Mpangi zame zawonso wana make. Otamona. Donc, i wau yasansukila muna Mbanza Kongo. Ayayenda mpe kwame mpe kuna Zaire, yayenda kuna Zaire, yandi sidi mu Kongo. Kazingila mpe kwandi, ofwidi kwandi. Omwene. Ii, tutondele kikilu, tutondele. Muna toma kutukielelesa, e mpila, e lusansu lweno mpila lwasansukila, tuka kileke kieno. Ate luzibaka e ntona za kimuntu, tutomene kiangalala kikilu, tuvutudi e funda dia matondo kikilu, kwani Tata Nzambi. Wau, e diambu nzolele yuvula diaka vo, nkia mambu mana lwalongoka kina lwakala vo, lwakinuana fioti. E mambu mama mana lwalongoka kwa papa, vo mama, ovo nkayi, vo nkayi mpe lwawana vava ntia ntangwa. Nkia mambu mama mana lwalongoka, mana lumonanga vo, e mambu mama kikilu, vo ngina muna kimuntu mpila yayi, mambu mama kwa papa yalongokela mo, ovo kwa mama, ovo kwa nkayi ame. Kia mama. Mana yalongoka kina yakala muna kimwana kia fioti, mu diambu muna nsidi wa nkwa nsungamena kikilu ngina zako. Kana kiakala nkwa nsungamena kwe Kikongo kiame mpe ngana kiamana patekumuka kina kuzonge. Kunesa Kongo kwa, mu diambu muna Kongo, kiatoma muzingila kwame kumono, donc muna yakala muna mvu 7 na mvu lia katuka mungi, dimo vutuka lia kankali maka mvu 2, mvutuki. Kansi muna nsungamena zazina yo Nzambi mpe, lendo kina kamvana mpe kazaya ndinga, muna zolongoka mpe, muna zolongoka yo zaya, e mambu ngina mama nsungameno mama ame, kingana kimosi katutela, ngo yandi kuvo, e mwana ame, o muntu vo wele vana vata, wele gwano wantu bavwanda, o nge mpe vwanda. Vo mwene ku lumonso bekinina, o nge mpe kinina kuna lumonso. Vo ku lunene bekinina, o nge mpe kinina kuna ku lunene. E diambu diankaka ngovesa kuvo, muna zingu, e kima kisungidi, o luzolo, e nzola muna muntu, ke ina ko. Mu diambu, okala ye nzola, wakala mpe ye ngangu zina za kimuntu. Vo kala ye nzola, ye ngangu za kimuntu, zilensa kunatina e nzimbu. Kansi vo una ye nzimbu muna moko, kansi vo kuna ye kimuntu ko, kulensa kwenda vala ko nge muntu. Idina vo nzola. Yakala mpe diaka yo nkayi ame mpe diaka uto papa ame. O nkaka yandi kila toma kalanga ni kwa ingi. O yandi wantu kasadisa. Akasadisa ngo wantu, e titi ya ina kasadisila ngo wantu. Ya muwa o mpe ngina mpe, ye nsungamena, ina zina kuvo e mpeve, e malulu, ye titi, e malemba lemba, ye titi na nkaka kaka. Ye visi ya nkaka mpe ina ya bulu ya nkaka ya futa. Donc, ele kwa ena yawonso, ngina yau ye nsungamena. Ni kwa kuna vata mpata ena kuna vata. Kuna vaenda kininanga e ngoma. E ngoma zazina. Unu kia kimpe, nkunga me mina mayimbilanga mpe muna mwana kete. E mina makumvanga kuvo unu kia kimpe, bono mpe ingi mbiti. Ntamona? Ingeta. Tutondele. Tutondele kikilu. Mbuta Gonçalves, muna ngeye, nkia mambu mana walongoka muna kileke kiaku vo, ngudi aku, se diaku vo nkaka aku walonga dio diambu, nkia diambu unena diau e nsungameno, ate munu lumbu. Diatete, fwete vutula matondo kwa Nzambi, kadi wau, e masema ngutidi, diambu diatete andonga, izaya e nzila Nzambi. Kadi wau, tuka kileke kiame, andata muna nzo a Nzambi, kutusongesa e nzila ya moyo. Kadi wau, mawonso malenda bwe mwa muti yayi, kwe kutulenda kwenda kasi, na vo diambu dia Nzambi na diaku muna ngeye. Mambu mawonsono, nzila zawonsono, bo zibuka. E diadi, i diambu andonga, tuka kileke kiame. Kwakese wau kadi, kio kingana kitewa nge, vo, longe mwana kwende ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu ko. E yau atoma kundonga diambu dia Nzambi, dia Nzambi wau, dia kitule, e wau mono mutu ngine wau, kia kimutu kiame. Kala kizeye diambu dia Nzambi ko, kizeye ko kani, e mono, mosia dikale pili ya ngina. Kasi, Nzambi kaka, mama i mambu andonga, ye wau tomene zaya, e mana mama teta ndongelenge. Mana mabokelanga muna ndinga kiputulukeli, vo, versículo bíblico, eh? E masiangutidi. Kazenge tanga ko, kaze tanga, kasoneka ko, kasi azeye toma kutsongese nzila moyo. Anza. Ngine mu nzo a Nzambi, ya kote mu nzo a Nzambi tuka kileke kiame, ye wau, mu kwaya ngina yimbilanga, mu kwaya yimbilanga, tomene zola kwayingi e nzila Nzambi, kadi, ye mono pepele ya ngina kala vo, ise ngina, yana izinganga yau mwa mu nzo, yana, ana ngutidi, e diambu diatete kwalonganga nzila Nzambi. Kadi wau, navo e mutu, e kimutu kiaku, nakuzeye Nzambi ko, nzeye mbote vo, bon, vena ye yatwale navo vo, mangita vo kama kieleka ko kadi, kese wo tuzeye vo, kese mutu, fete sole nzila ndika fete landa. Kasi wa mono mvo ngina vo, e mono muna kimutu kiame. Nzila Nzambi, yazibule e nzila, muna woso na nkanga landa. Ni ona. Ntondele, ntondele, ntondele kikilu. Muna mvutu zeno, matondo kikilu. Lutatoma vutula kikilu ndonga yawonsono. Itatoma bakisa kikilu nkia mambu tuta mokena vava fulu kiaki. Wau, e kiuvu kiankaka kina vo. Kwa yeto, nkangwa Kongo, kadi ndonga twina. Fulu yawonso yeto Akongo twina vavana, kansi weyi lufwete vovo, nkia malongi lufwete vana kwa wantu, bavana bemonanga vo nsoni bemwenanga e ndinga eto a Kikongo? Otala kwa ndumba ye matoko, wakaditadidi kamwene vo, mono i ndumba mbote mbote, mono i toko dia mfunu. E Kikongo ke ndinga mbote ko ya vova. Nkia malongi lufwete vana kwa wantu a mpila eyo bemonanga e nsoni na ndinga eto a Kikongo? Kadi e ndinga eto a Kikongo ina bonso ndinga zawonso. Ina bonso Kifalansa, ina bonso Ngelezo, ina bonso e ndinga zawonso za mindele. Ke tumwenanga zo nsoni ko muna vova. Nkia kuma tumwenanga e nsoni muna vovela e ndinga eto a Kikongo? Nkia mvovo lufwete, ovo nkia malongi lufwete vana kwa ndonga yoyo, ovo kwa nkangu awonsono a ndinga, a nkangu a Kongo, Muna ndinga eto yayi ya Kikongo? Mbuta Gonçalves. Iwau, kwa watu awonso na nzeye, akala vana fulu isadilanga, kwaku mbelo kwaku izingilanga, muna mbuta zeto, akala keto ayakala, i ana kazi, azeye vo mono, Kikongo itoma zola vova, mpasi vo e yatu, azaya kwe yatuka, kia kanda diame, ye we kadi luzame, ye muna nzame, ye fulu yawonso ni kwendanga, Kikongo kotsili kutungia vana, kuna isadilanga. Atu awonso na zeye wo, vo, Kikongo ilonga kwa atu. Ye ana kazeye vova Kikongo ko, muteza yeno e vove mambu ma Kikongo, kuma kia kivo mono. Longa ikwa longanga. Na mona kutu vo mutu zeye vova Kikongo, muna tango ya ikalanga vo, tango ya kokela. Tuzolele kwenda, bia. Mambu mawonso no, vova muna Kikongo. Idiau dina vo mono kimonanga nsoni ko, kadi wau, na mone nsoni. E ndinga ina, nese diambu dia Nzambi. Kadi wau na va fulu wina, na kuvovele kwe e diambu dia Nzambi, o wamone nsoni muna diambu dia Nzambi, i fwananisa, difwananisa, wanga kese ndi oyo mutu, kondele kwa ne funu. Idiau dina vo, e yeto pela Kikongo, tufwete songesa kwa yatu awonso na yana, kazolanga vova Kikongo kudisueka, mpasi vo akatule zine ngindu zambi, azaya, mpasi vo e yatu azaya vo e ndioyo, kutiki ngani katuka, e kana diandi, i diadi, e, kadilu zandi mpe, play ai. Katule ni mona nsoni ko. E mama, maisonga wa nkangu awonsono, wa yatu awonsono, akalanga yame e kitwadi. Ingeta. Tutondele, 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 Mbuta Gonçalves. Kiuvu kieto wau kiele kwa Mbuta André da Silva. Weyi, nkia malongi ovo, weyi ofete vovesa kwa nkangu eto, Akongo, bemonanga e nsoni muna vova e ndinga ya Kikongo? Muna diame mono, muna wantu bemonanga e nsoni muna vova e ndinga Kikongo. Nangu mono beta kungwa, ova wantu beta kutula na kita vova e Kikongo. E Kikongo kiame ngita vova, ki Kikongo kina kia kwenda vavi ko, kuvo ngenda fioko na kwetu kwe Kikongo, kilo nkazi ka Kikongo. Kansi, oko aku Mputu nzingilanga, oko aku Mputu nzingilanga, français tuvovanga yetu. E français mpe mvovanga mpe ke ya tetebela. Ina ya nkatika mfunu. Bena mpe ndinga zankaka mvovanga, espagnol, ntoma yo vovanga kiki. Ndingala mpe, des fois te, dina dia nkatika kikilo. E português mpe mvovanga, e inglês, tetebela, ntetebela. Kansi, kilensa mona e nsoni ko muna vova e ndinga ame ya Kikongo, mu diambu e ndinga yoyo ya nkulu zeto batusisila, ivwa diodio batusisila, i kimvwama batusisila. O muntu, e longi diame mvana, i diau diadi. O muntu ondio kazolele vova Kikongo, kumwenanga kinsoni, kimuntu kiandi ketulanga kuna nima, kina vo, disasidi kuvo, muntu ampamba kwa kuwina, wavila wina, nga muntu wina, nga nkombo, kwenda tuntwanga kuna muna nsingu, tuntilu, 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 kuze kuna kwendanga, ko mu diambu, e Kikongo kieto, o mono vava, i disunzu idio vava ku, o papa ame mwana, kwa miala mia nzingu. Donc, i kimuntu kieto kina, i Kikongo kieto mpe kia onso kina muna nkati. Wau, onge mwenanga e Kikongo, e nsoni. Kuvo Kifransa ka kozolo vova, ki Português. Nsasidi kuvo kwenda ka kwenda nga nkombo kwenda kuna ntwala, oku nima kuze diaka kuna otukidi. Nsasidi kuvo sakane no kosakana, konso vano kwenda sakana kosakana, ni sakidula muntu ampamba. E Kikongo ndinga eto yayi, e mindele lutoma oza kuvo, e mindele kwa ku mpe ndinga zola bezolanga. Mu diambu dia nki, e ndinga eto okimbililanga, utamona nkunga mia Kikongo. Mikala kuvo kimbilila kilo, mina kota kilo na nkatika. Utamona. Donc, kilensa kala kuvo, mu diambu dia nki, umoti ayakala, umoti andumba kulensa vova Kikongo, kunanga mono ngina vava, kesavo kunanga mvula, kansi ke mvula ko kansi nanga luna kumbona kwame, nanga yatu malengo kampe kwa pio tingi. Nana vo ya ninzeko za kitukanga, nga nseka za lu, kansi Kikongo, vova kame vova. O Luanda kutu bekala ngo ko, wana nkaza kubabokelanga muna telefone. Tio, tô no táxi. Kasola kavova Kikongo, mu diambu dia ke nsoni. E mama e ntonda. O mono ko vingila o kano kalo vandam nga i du Sweden le mu mia yole, mia yele mi. Lo moninge e nsoni muna kwenda vova Kikongo. Muna vova kwandi ka kuvo, e longi diau diadi kuvo, ke tulensa monanga e nsoni ko, muna lekwa kina kituvuidi. Mu diambu i lusansu lweto. I lusansu lweto, e ndinga yo kilu ya mfunu mfunu. Omona nsidi wangina ye nsunga mena zaki nkaka Jorge Ntenda, bayimbilanga nkunga ya miwa mina muna kati. Jorge Ntenda, baolela muzaza, awe itubanga tukondelwe nsi. Omona kizole golela mu nzanza ko. Mu diambu, mina ifulu kina yatuka, kilensa sise e ndinga kuna nima ka mu diambu dia nki, Kifalansa ka Kifalansa. Dodokolo kutusabisa bi nkongo bile. Kilensa kwenda golela muna nzanza, kwa mono kikondelo nsi kwe nsi yame kwa kuna ngole ko. Na da kilendi. Utamona, ina boke tulensa monanga e nsoni ko muna vova e ndinga eto. Tulensa vova ko te ndinga zankaka mu diambu dia nki kwenda mokenanga wantu ankaka yo zaya mpe mambu mana mankaka mpe muna nsi zankaka. Kansi e ndinga eto a Kikongo kilu ndinga mfunu mfunu. Tuka muna nkulu. Atusidi wavoele kuna Amerika mpe, kuna Colombia mpe, Kikongo kina kwandi kwa kuna kutu, Palanquera kibokelelwa. Voele mpe kuna Asia kwa kuna mpe, Akongo bena kwa kuna. I dina vo, e ndinga eto ke tulenda tulanga ku nima, ke tulenda monanga nsoni. Ongo muna kala ngo muna nkento, ozololonga muna Kikongo na okadila ngo kweti. Ozamu. Wana ndumbe, wana matoko yau. Ukwa kala, konda zola nena vo muna Kimputulukezo, muna Kiengelezo, muna Kifalansa. O muntu kutu kana kazeye kwani vova e Kiengelezo ko kansi muna mambu ma nzola, "I love you," vaika, ivaika. Kansi ketala kutu ko kumanima vo, kina vo, "I love you" yo, ye ndonga ya onsi, yo kaka bemvovanga. Mono yavutuka ntete lunima ngenda vovela kwame muna Kikongo, ke bemviangilanga ko, ke bakabazeo. Wau. Oko, e ndinga eto, nsoni kutu bemwenanga yo, mono kutu ko si yavoveswanga vo, onge ye ndumba mbute mbute ndile yoyo, e ndinga utavova, yo lose lwaku, ke lutasompana ku, kuvovingi ko yoyo e ndinga. Kansi, omono kiatalanga o mambu mawonso no mama na kubavovanga, nze o, eya i ndinga ame, i ndinga yatumpulwila iya. Kadi o mama wa mbuta, yani kasa yanga vova ndinga nkaka ko. E dingale diadi bakwenda tingi twe vita kuna Kongo. Kansi e dingale diadi muna vova du kalenda dio kwani. E mputu mpe kalenda yo kwani ko. O atekolo kutu, kamokene nenge yau vo, na nungu na nungu ne, e dimosi dia mputu vo divaikidi, e dilanda dia Kikongo. Ate kafwidi kwandi, kalendele kwani ndinga za nkaka ko. Muna Kikongo, mu katuutila, muna Kikongo, mu katusansulila, ate muna unu lumbu kiaki. Wau, o wana nkaka mpe, bekalanga vo, o ngudi ani muna nzo Kikongo kevovanga. O se diani Kikongo kevovanga. Anka kutu baiza babakela u, ovo e ntambu, ya kusa guana vo bena ye nkayi zau. E nkayi mpe muna nzo, Kikongo kevovanga, kansi o wana mpe, bena ye ndonga wana vo, o ngudi kutu akevovanga vo, ah, mama nge diaka, e yoyo ndinga, ndinga nsoni. E yoyo ndinga, mono kigwanga yo. Kansi muna nzo itatoma vovoka. O wana mpila ya ina, nkia malongi, tufwete kubavana. Mbuta Gonçalves. Mbuta Gonçalves, son. Kali. Kita kungwa. Mbuta Gonçalves, ke tuta kugwa ko, e microphone miakanga mamine. Kuta gwakana ko. Kita gwakana ko. Kuta gwakana ko ben. Kansi yeto ke tuta kugwa ko. Kansi yeto ke tuta kugwa ko. Mbuta André, lenda vutula e kiuvu kio. Donc, e kiuvu muna wantu bemonanga e nsoni ke wau ko. Ei. Muna kiuvu, O mwana, o ntangu zankaka vo, o mwana muna nkati kwa nzo, ngudi ani Kikongo kevovanga, o se diani Kikongo kevovanga, ngatu mpe, una ye nkayi zani muna nkati kwa nzo Kikongo mpe bevovanga, kansi o babana, kabazolele kutu, kani kutu gwa kwa nkatu, kabazolele ku gwe Kikongo, kovo, yeno diaka e ndinga zeno zozo, mazu lutatula, nkia malongi fwete kubavana. E malongi mame nanga, i dina ntuka vovanga, ntuka vovanga kansi, nanga bosi diaka ntoma tima diaka mpasi bakota muna nkati. Vo tutalidi neti, o wantu ankaka, tuna e makanda mankaka neti e Senegalês, vo wele mpe kuna Kongo mpe, wele kuna Aluba, kuna Angola, nanga wantu yana wonso, balenda kala kuvo, kuna Kinshasa bekalanga, balenda kala kuvo, nka kuna América bekalanga, kansi e ndinga zau, ke bevilakananga zo. Abena muna nkati kwa nzo wana yanakitula e ndinga mase mau, eza ngudi zau betoma vovanga. Mu diambu dia nki muna ntoka vovanga kuvo, ansidi wau i Nkongo ngina. O munu neti ansidi wau i André da Silva. O muntu wo wambwene mudia mansidi wau, ontela ngina wau wanda, yafingilwanga ko tukwaki ya ko. Lambu ke malu maku ngaba mwana rauzo baya. Ansidi wau nkaka balenda kumona ko i Senegalês o i Camerounês, kansi anziulanga ko nwa. Anvovanga Kikongo kiame. O muntu, kalenda, kanisa vova kuntu kwa nongo nane Senegalês, no, zaidi ka kuntu yoyo, e Kikongo keta vova kia Mbanza Kongo, e Kikongo keta vova kia Soyo, e Kikongo keta vova kia Bemba. Kisasidi kuvo, e ndinga ya Kikongo keta vova kuna kwa munu, i kimuntu kiame kina diaka. Donc, kisasidi kala fulu kingandi yatuka. Obakisi. Então, o muntu nda nakazisulanga ovova e ndinga a nkulu zandi ko, o muntu nda na mvidi, mu diambu dia ntomona nsidi wa i André da Silva ngina. E makanda me mawonso, e família onso, e kanda diawonso, lesa mana wafuka kwani. Kansi vo ngele fulu, anziulanga konno. Ye nkumbu ya ina ya soba, ya nani, ya Sita Mpanzu. Ya meka vana kaka nkumbu ya Sita Mpanzu. Ye Kikongo ka meka kina mvova. Então, o wantu bazaidi kala vo kifulu kingandi yatuka. Wau, yobe mbunanga e nsoni za Kikongo. Mvidi, ke baze kuna batuka, kwa wantu bebe kutelelanga kuvo mpuku mununi. Ye Kikongo, kuvo, ka bazale vova Kikongo, ka kuvovelanga mpe, kimputulukezo mpe, kiamana batekama. Ake kuvovelanga mpe, e dinga la mpe, ke diasingama kwani. Wau, e Kikongo, kubele kuvova ko, e mputu mpe, ke asingama ko, wau nani, umpuku mununi. Ye wau. Mamo mokadi. Lulenda kungwe wau mbe? Iyo, tukwidi. Tukwidi wau. Awo, wau. Matondo kwa Nzambi. I dina vo, ekio kiuvu kivutukile wau kwa mbuta Gonçalves. Nkia malongi fwete kubavana, o wana bena vo muna nkati kwa nzo, bena ye ngudi, yo se Kikongo bevovanga. Bena mpe ntangu zankaka ye nkayi zau muna nkati kwa nzo. Kansi ka bazoele kutu kani gwa kwa nkatu e Kikongo, ka bazoele kio gwa ko, mazu kitavanga, weyi fwete kubavovesa? Iwau, kese wana nga ngiatikanga kadi wau. Kingana kimosi kivovele vo, e tetangwa, e ngiatikila va nzo aku. Kadi wau, ka tulendi kiatika kwe sombe akweno ina kuna mbazi, na ka tuyatikidi mu nzo eto ko. I diau vo, e mwa mu nzo eto, tufwete yatike longa nge yana eto mpasi vo, ka moningi nsoni muna vove ndinga eto ko. Toma kwasongese lusasu lweto. Wetu utukidi. Kie vata diaku, e kanda diaku, e kise kiaku, e kimvulu kiaku, e kikai kiaku. Kale, matumona nge mwamu mbanza tomana kwiza. E yane wau eta utuka, eta sasuka. Kaze kwau kutu kwe kanda dia se diandi ko. Kaze kwe kanda diandi. Katulongi kaka kwe ndinga, kasi twalonganga mpe e lukulu lweto. E dinge. Diambu dimosi ditoma monekanga, kese wau tuzeye vo, e yatu, e longo. E yatu wau matumona nge mwamu Luanda twaiza, e yatu avovanga ka, Bakongo, nzimbu zainga lombanga. Kasi, ka foti yau ko. Ka foti yau kadi wau yau. Kazeye kwau, nge muntu na kuzeye kwau diambu. We, yatu bus fa vova ke yo fasi vovelanga. Nzimbu zainga longa. Kasi wana mone muntu. Na usongesa wakamba vo. Kia disongele kinzidikila. Ka malongo. Wa kia kuma lombelanga ya ima ya wosono. E muntu lenda bake e tona. Ye zaya vo. Ya lombelanga ya yuma. Diambu. Kuna, vena ye kanda, ye kise, ye kikai, eza ndambu za wosono, zifwete tala e mambu, mpasi vo e mambu matoma singalakana. I diau vo, e wau tuna mwamu zinzo, e yan'eto ka tulongi na Kikongo kasi, ye lukulu lweto mpe toma longa, twazaya vo, kwe twatuka, e zumbu diaku kweyi, i diau diana vo ditufwete longanga muna zinzo zeto, ye songesa kwa atu awonso nena muna mbazi. Ingeta. Ingeta, ingeta, ingeta. Tutondele kikilu. Muna moko kieto kitatoma diata kikilu. Lutatoma vutula kikilu e mvutu zeno. Zinatoma lwaka kikilu kwa ndonga yawonsono yita kutulanda ovo, yikutulanda. Mu Georgeta, kiambote kiaku, mama Georgeta, kiambote kiaku. I dina vo, unankele vova e kiuvu kiankaka, ovo e diambu dikuntokanesanga. O yeto, twabaka e mpwasikila vo za sisa vata dieto vo nsi eto ya Angola, twaiza izi ku nsi za kinzenza, kansi ndonga mpe twina, Akongo, ndonga twina, kansi ntangu zankaka vo diambu dibwididi Nkongo, ndonga tuzayanene mpe vo, o nduna Nkongo, o nduna Nkongo, o nduna Nkongo, tutomene zayana vo, yeto awonso tu Akongo. Kansi ntangu zankaka diambu dia lufwa, ovo diambu dia lukazalu, dibwididi, dilwakidi ampangi eto Akongo. Kansi e wole yaina ikwendanga vo ya tela o mambu, e Kikongo, kabazolele kutu kio tela diaka mambu. O mambu mau muna Lingala mekwenda telwanga. E mpila yoyo vo tuta natina e nsi eto, tuta yambula e nsi eto, tuta kwenda baka e nsi a wantu ankaka. Edio diambu, kedina diambote ko. Kedina diambote ko. Wau nkia longi lufwete vana ovo kwa yeto awonso Nakongo, twamana vaika e nsi eto, kiakala vo kuna Angola, kiakala Congo RDC, kiakala Congo Brazzaville, kiakala Gabon. Yeto awonsono tuta vanga e kimvuka kia Kongo dia Ntotela. E Kikongo kieto, e kuma ke tuzolelanga diaka o tela o mambu ko, kiakala vo mambu, diambu dia lufwa, ovo diambu dia lukazalu, ke tutelanga mo diaka, e kinzonzi ke tutelanga kio diaka muna Kikongo ko, kansi kiakota muna Lingala. Weyi lufwete vova kwa yeto Akongo twamana vaika o ku nsi za kinzenza? Kwa mbuta, Mama Andre Maria. Tuyantisi. Mama Maria. Kalunga. I wau kadi wau, tomene diata va fulu kimosi kina kivanange e tima e mpasi kwa yatu ayingi. Kese wau tuzeye vo, ndonga yayingi avovanga, akwa Mbanza Kongo, akwa Uíge, yawonso navovanga Kikongo, sisa umosi ena yau, kadi wau, sopa zolange kudi sopa, ka yau yau kaka. Kasi yatu kabakisanga ko, nga kuma kiaki e mbuta zatu alongelenge yana ovo, nasope nzenza, nzenza guta. Me, mavovelenge momo, eh? Nasope nzenza, nzenza guta. I wau vo, e yau, e wau tuna vo yeto wau tuna diaka yetona e wau, mu mona twina e mambu, kia mambu makwenda monikingi muna malongo, e wau nasope ke wau. Bon. Tuzeye vo, e yatu, e wau azinganga, ntangu zaka mambu akalanga mau. Na vo, kanuna kwena diambu. Wakati kwani mpe diambu. Na vo wakati diambu, bosi lumona e wau, bosi tukwenda baka e wau mane mambu, e mbuta zatu avovelenge vo, nasope nzenza, nzenza guta. I diau dina vo, e yatu afwete kalanga yetona. Atoma, akalanga yetona ye samuna kwa yatu, ye songesa kwa yatu vo, e kimutu, e kimutu kieto kifwete songeswangwa kwa yatu, mpasi vo yatu azaya vo, e yeto ka tulendi kwenda ku lunene ko, o ku lumoso ko. Tufwete landanga e malongi, e momo atusisila akulu zeto, mpasi vo ka tubwe ko. E ya modernismo ita vove mwamu, me, yo tuwange mwamu mbongi twamana kwiza, ita bebesa yatu. Wau malongi meto emo. Kese va fulu wina mbote, watoma sasilange yatu, kia fasi twawutukila, kia fasi tuneza zingila, mpasi vo ka tuvilakani ko e lukulu lweto. Ntondele, ntondele kikilu muna mvutu zaku, mbuta Gonçalves. E kiuvu kiokio wau kiele diaka kwa mbuta André, nkia mambu olendi vova muna mambu ma yeto Akongo twamana vaika muna nsi zeto? O mono, muna mvutulwila i wau wau. Nkongo ukatukidi kuna Nkongo wizidi kwaku Mputu, kesa vo kwaku wizidi kwaku Mputu. Nkanda kwa nitu usobele ukitukidi wo mundele, nkatu. Wakini kwaku u Nkongo. Una ye kanda diaku. Una yo luvila lwaku. Wawa tukwenda, atu kwenda vwandilanga e mambu vo lufwididi muntu, ovo sompesa lusompesanga. Konso kanda, konso luvila, bekalanga mpe ye lekwa kina kibokelwanga vo mbumba. Muna kimputuluke bavele ko segredo. Wau, o ngeye, muna kanda diaku, wele baka o muntu ankaka, ondu una kuzaidi kutu kuna katukidi, kuzaidi kutu yo ntu ye nani yo malu ko, tokolo kokolo, umbakidi mpasi keza kuluvavila, keza kuluvwandila e mambu, keza kulutela e mambu. O ndioyo muntu lukwenda baka mpasi keza kulutela e mambu. Lufeti kumvovesa e mbumba zina zawonsono zina za kanda dieno, mpasi lwamvovesa una, nga muntu okwendanga kuna, bokelanga kwele kuna advogado, lele baka advogado, eh? Okwenda bakanga advogado, feti kumvovesa e mambu mawonso, mu diambu dia nki yandi okwenda kuna kwa luyalu, kwenda kumvovela e mambu. Wau bakidi o muntu ndu una kuzaidi ko, mpasi keza kulutela e mambu. O ndiono muntu lele baka ke kwiza, ke luzaidi o ntima andi ko, ke luzaidi una kena ko, e kanda diandi ke luzaidi ko, ake kwiza kota ko na wizi kulutela e mambu. E mambu mana kezidi kutela mpasi matewa makala makala ko masingama. Lumbu nankaka lumbu ina ilanda, mambu mankaka diaka mebula, mu diambu dia nki, lubakidi o muntu, luzidi kotesa vana nkati. E vena kutu e makanda mankaka mpe kutu, batekwa mpe kwa kutu, mu diambu dia nki, muntu mosi baenda baka, waenda kota vana nkati wabaka e mbumba zawonso za familia, za kanda wele zau. I dina vo kuna kwa mono, ke diambu dia unsongi ko. Donc, nina vovela kaka vo, e Kikongo kieto, ke tulensa kio kiambulanga ko, tufeti kio longoka, mu diambu dia nki, mpasi mpe tuna lutelanga e mambu. Muna kete kete, nana vo kuzeye mpe kwa kwa ingi ko. Nana vo kunesa kala kuvo, kuzeye kwa kuingana, kuna ikala kuvo itelwanga e mambu, mu diambu e mambu mankaka mekala kuvo, si twenda kuna maza, lwele kuna mpuku, lwele kuna maza, lwele vwandila e mambu, mpasi luna mokena. Então, yani mpovi, lunesa kala mpe lusosele o mpovi. Wizi, yani mpovi ndo ana kanesa kala kuvo. Kazeye kwani kilo kuvo, kazeye ingana ko. Kansi muna kete kete, lunesa tampa e mambu meno mpe mateo, kizi mpe mamene mpe kwana. Ke luna kaitima ko mpasi, ke luna baka wantu, luza baka. Wale na vovanga ke Lingala, Lingala. E Lingala kio, ke ndinga eto ko. Ke ndinga eto ko, e Kikongo ke sila mpe, ndinga kikilu ya mfunu mfunu. Vo wele kuna Inglaterra kwa kuna kina e mambu mankaka, masono mankaka ma Kikongo, vo so muna, mena muna nkati ka English. Utamona? Mu diambu dia nki yeto tumwenanga, e ndinga tumwenanga ye nsoni, kansi mindele bemona ko ndinga ya mfunu mfunu. Tufeti vutuka kuna nima mpasi twazaya ekuma e ndinga yoyo ita kikilu wau ina. Mu diambu dia nki muna nkati ka ndinga mpe, muna e nani ovo. Muna e ngolo, muna e nkuma. Mu diambu dia nki, o unu kiaki vo tutadidi e ndinga neti ya English. English o unu kiaki ina e ndinga inda vovelwa muna nza zawonsono, ovanga informática, English ina muna nkati. Utamona. Mu diambu dia nki muna ndinga, ngolo kikilu zina za mpeve, za ngani vukutu, a mvovo utavila. Muna ndinga kikilu lekwa kia mpwena kina muna nkati ka ndinga. Osambililanga muna Kikongo, osambila e sambu kiaku muna Kikongo. E nkaka zeto, e nkulu mieto. Beta kwa e sambu yeto muna Kikongo, kansi yeto. Mu diambu dia nki, e Lingala okwenda sambilila. E Lingala dieno sambilila, ke ndinga nkulu zaku. Utamona? I dina vo, tuyambula e fu kiokio kiambi, kia kwenda moninga e nsoni za kwenda ovinga e ndinga eto. Mono kutu zakaula kutu nkalangu kutu muna, matu kwenda suminga mpe muna mazanu mono kutu, nkungami kutu nkwenda imbilinga na muna Kikongo na wa tata Samangwana. Na vo kutu, mpila nkaka mono ngimbililanga kansi, ngimbila kume ngimbilanga muna Kikongo. Utamona e ndinga eto ke tulensa mwenanga nsoni ko ve. Ndinga mfunu mfunu kikilu. Utamona? Tutondele kikilu, tutondele, se tukwenda kweto ku mfokolelo. Tata Paulo Shinga, kiambote kiaku, kiambote kikilu, tutondele. Se tukwenda kweto ku mfokolelo, e moko kieto kikilu, kiambote kina kansi, kunima ntangu eto twina, tutakwenda kaka malembe kansi se tukwenda fokolanga kweto. E mvovo a nsuka, lulendi vova. Joana de Freitas, kiambote kiaku, mama Joana de Freitas. I dina vo, e mvovo a nsuka, lulenda vovesa e nkangu eto awonso a Kongo dia Ntotela, muna yeto Akongo kikilu. Weyi e nkadilu zeto zifwete kadilanga. Kiambote kiaku mama Esther Rodrigues, kiambote kiaku. Kiambote tata João Situmokina, i dina vo. Kiambote kiaku Dilde, nanga i wau ye nkumbu. Kiambote kiaku. I dina vo, yeto Akongo, yeto Akongo, ntoma monanga vo, o yeto Akongo, ke tukalanga kikilu ye nzola ntima ko, nzola mu nsi ya nzola meso, tukadilanga yau. Kadi yeto Akongo, ke tuzolanga mona ko vo, mpangi ame kenda kuntwala, mpangi ame kakala wambote. Keto kikilu tutoma kalanga diau muna nsi a ntima. Muna mvovo a nkufi kwani kaka, nkuma kia ntangu eto, se imananga, kansi, weyi lufwete vova, muna, muna kondwa kwa nzola, kwa yeto Akongo, kadi yeto Akongo tuta mokeno vava, lufwete vovela kikilu, yeto Akongo, e nkadilu zeto, ke zikalanga kikilu zambote ko. I dina vo, nkia mvovo, weyi ovo nkia malongi lufwete vana kwa yeto Akongo, tukatula e ntima mbi, tukatula e maketo tukalanga mau e mu ntima mieto. Tata Gonçalo, vovo aku. Ntondele, muna kumvana e mvovo. Diatete, fete diatikila vutula matondo kwa Nzambi, muna kutuvana e luve lwakala vava, muna vova e mambu mana matadidi vo, malenda kutu, kutusadisa. Kadi wakwa Papa Panzu, wabakeza ngindu za kutikisa e nkangu ya wosono, kesi kwa we, mbuta eto Maria, ku Brazil wina, mano André ku França, mono ngine kwa ku Luanda. Katwadizayana ko, kasi, okina vo e yandi, ze kutikisa e atu awosono anavovanga e Kikongo, ilendi vilakana ko, lombe matondo kwa Nzambi, na luzolo lwandi kutuvana luve lwakutana. Diazole. E mbuta eto Maria, natala, ke kwa wosono, ke se utadi wau vo, e ndambu ya nene ya ngutukilu za Kongo, kesi yeto katuvovanga e Kikongo, mu nzo a Nzambi tukwendanga. Mu nzo a Nzambi tukwendanga. Ose tukwendanga mu nzo a Nzambi, e kanda Nzambi usongele vo, lenda vanga e mambu mawosono, kasi nzola no ikondele, katununga ko. Diau, nzolele vo, yavovesa kwa wosono yana, e nkangu a Kongo, o wavovanga e Kikongo. Katuendingi kaka mu nzo a Nzambi ko. Kasi, mawosono momo tugwanga, mbote, twasadilanga mope. Na katusadidi mo ko, twakala ye time, twakala ye time e kutsukaluka ye, kese wavovanga. Katununga ko. Inge. Mama, i malongi mana. Katuendi kaka mu nzo a Nzambi ko. O tukwendanga mu nzo a Nzambi, mbote mane mambu tugwanga, twasadilanga mope. I wau. Ingeta, ntondele kikilu, ntondele. E kiuvu kiele kwa mpangi ame André da Silva, weyi fwete kutuvovesa kwa yeto nkangu a Kongo, ke tukalanga ye nzola ntima ko, kansi nzola meso tukalanga yau, weyi fwete kutuvovesa? Omono e longi diame i diau diadi. Vana kevena e nzola ko, o wantu ngole bavwende nzola vo kina ko, i vana o ntantu ke kotelanga mpe ale ofwata kese, yena onso mpe ale lumene vafwata lakana kiki. Vo tutadidi o lusansu lweto, vo tuvutukidi kuna nima, ona kikilu e Kongo dia Ntotela, ona diakadilanga kikilu muna kolo, kuma mundele a kaiza kutuwana, ona twakadila kikilu muna kolo. Akakota vana nkati, i vana kakotesela o luvambanu kuna kwa yeto. O luvambanu lwana lwaiza kota, i vana kikilu ntantu kaiza fwatalakisile mambu, o unu kiaki utamona kuvo. Akongo vana nkaka kutuvova nkuvo. Omono mvova Kikongo, nkwa Mbanza Kongo, Kikongo kiame kisundi dio mfunu kina kia muntu akuizi. Isundi dia bwete kina kia muntu wa nani, wa kimbele, kite nada. Yetu awonso atusidi wau tufeti simbana twakala tumosi, mu diambu dia nki? Vo tuna, yetu awonso tuna mpila yayi, tulensa kwenda kuna ntwala, ye Kikongo kieto mpe tulensa di kio vangila diaka kuvo, o unu kiaki tulensa soneka e nkanda, mina mia Kikongo, milensa kutuvananga e malongi, yo longa, yo wana, yana kipena e tima dia vuka Kikongo kansi. Balensa kala kuvo tulensa vatumuna, tuvatumukini kilu e Kikongo kieto mpasi twenda kuna ntwala. Kansi mo mawonso, mafeti kadila kaka muna nzola. Mu diambu dia nki? O nlembo mosi waku, elensa baka e nguba muna nkati kalonga. Utamona? Vo bakidi e nguba otudi muna longa, ofeti bakila kaka ye nlembo miole. Muna nlembo miole miami, mpasi miakala kuvo wabaka e nlembo. Donc, koko kwaku feti kala kwani mvimba. I dina vo, e nzola ifeti kala kuna kwa yetu, tufeti vutula kikilu o ntima vana kilu vukala una vuvanga vo Mano Gonçalves kuvo. Ke kwenda kaka muna nzo a Nzambi ko, muntu akaka kwenda, wele sambila kansi. Sambila kwa disu ku nsi a lukaya. Utamona? I dina vo, e ntangwa itamanisa, nanga ivita vava diaka mpasi, moko kiokio kienda kikilu mpasi. Ingiza kimbila kutata nkunga mia nkaka mina mia kwa kuna vata kuna losansu. Mia dodeka. Kansi, e ntangwa itakwenda, donc. Nanga bosi kisinga kala ko lumbu kia nkaka tusinga kwiza diako vava mpasi twiza. Yimbila kwandi, yimbila kwandi tata, bia fioti, fioti kaka. Muna tini tini. Ya yimbila. Yimbila kwandi. Ya yimbila fioti. Wa Kikongo mbe. E makaya, e makaya o mwiveni kuna, madioko kaiya, madioko kaiyeni. E lumvuvile, eh, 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 eh. E lumvuvile kingoma kieto seya. Ngibidi tunda, tutondele tata. Tutondele, tutondele kikilu. E moko kiambote kikilu kina, kansi ntangu eto imene, kansi bosi tusinga vutuka diaka e lumbu kiankaka watuma kubika diaka e nkunga miankaka kwiza kutuyimbidila, muna lumbu kiankaka kikwiza, i dina vo. Matondo kikilu kwa Tata Nzambi, e mvovo a nsuka wau, kwa Papa Gonçalves, mvovo a nsuka, vana mpe mbote kwa ndonga onso ita kutulanda, ye vova mvovo aku a nsuka, konso diambu una diau e mfunu, utuvovesa wau, mpasi vo twafokola e moko kieto. Iwau, iwau, matondo. Masukila vava, kadi wau. E kiaki si sukita songwe vava, i luzolo kwandi. Mbote vo, e Nzambi kakalanga yeto ntangwa zawonsono. Nzolele e vani kiambote kwa mbuta zame zawonso eta kundanda, sungula kutu kuna kwa mbuta ame ndioyo italidi vo i wansasa, Emmanuel Jaime dos Santos, kuna Kwanza Sul kena, mu kututala kena wau. Ye awonsono, ena amene ayanzu muna luzolo lwaku. Ingeta, tutondele, ngwankazi Ndwandele, vana mpe e kiambote kiaku, ye kina vo ngeye u ngimbidi, vovesa kwa ndonga onsono vo, ngeye u ngimbidi, u mwana Kongo, gimbila ogimbilanga, ubavane nkumbu a página aku a Facebook, ubavane nkumbu a canal aku ya YouTube, mpasi vo ne ndonga onso ita kutulanda ovo, o bana bekwiza kutulanda oku nima, bazaya ngeye u nani, balanda muna página zaku ye mu canal yaku. Mvovo kwa ngeye wina. Matondo diaka mvutula kuna kwa Manu Mpanzu, ovangidi kuvo, ovava twizidi. Twizidi mokena muna ndinga eto ya Kikongo, yo wantu ankaka mpe bena koko nima, bavangidi e salu kiaki awonso mpasi, twakala ovava fulu kiaki, mpasi twamokena. E mbote zame zene mpe diaka kwa ndonga yo ikundandanga mu Facebook, mu diambu e masono mame, kolo kikilu yayantika mo soneka muna Kikongo, o wantu bekumonanga kansi, e nkumbu ame ya ngimbidi kwilansa kumbwena muna Facebook, muna Instagram, muna YouTube, André da Silva wa Bantu. O nkunga ame, Me encanta la vida, uta sika ko Kongo, o wantu beta banzikila ko vo, Kubanu wayimbidi o, ngatu, ki Kubanu ko i mwana kikilu a Mbanza Kongo, momo muna Mbanza Kongo, yau tukila twayelele mimvidi. Nzambi kaka wamvanga kuvo e malu ke mamana pateka mako. Ngina baba. Então mbote zeno kwa yeno awonso lutulandidi. Ngiangalele kwa ingi kikilu nanga, bosi diaka Nzambi kesinga sadisa diaka twiza baba fulu kiaki mpasi Twiza kayana diaka e moko ye Kikongo kieto kilendinga ina ya mfunu mfunu. Ngiangalele. Ingeta, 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 ntondele kikilu, mono mpe mvene mbote, kwa yeno, mpangi ame Gonçalves, ye mpangi ame André, batambudidi e mbokelo ame, mpasi vo twakutakana, e lumbu kia unu twamokena, kadi Nzambi kaka ovanganga mamani, muna mpilani, unu kina vo o Nzambi otondele o mpasi vo, ngiza yayantika e moko kieto kadi kiakala vo, muna sabala dina dialuta yadi yantika kanti, kadiavana ko, kiaiza ko diambu dianki, diambu dia lufwa, diabwila tata Mpanzu, dikiamonekena ko. E sabala dilutidi mpe, Nzambi kavana luve ko, yadi kwiza kanti, mono mpe, e nsamu a lufwa wandwakila ya o mama ame wa nkuta, kina kia tanu kafwa mono nga kia sabala yadi luta, kialenda ko, kanti unu kina vo, Nzambi ovene luve, ngiza i dina vo, mvaikidi o wau, twayantika, e salu kieto, twanatina kio muna malembe, malembe, konso muntu, una ensa twakwiza, twamokena mwamu kimvuka kieto vana nsanda, ovava kadi vanti a nsanda kikilu, vunda kikilu tuvunda. Tumwene ke moko kia toma kikilu kikele, muna twatoma mokena kikilu. Kavovila vandonga ko, kansi vovila. Bakele, e makazu kwadi. Kamba kuvovila vandonga. Makazu makonde. Makazu makonde no kuli nsamba. I mono ndwayo, kialenda kavovela vandonga ko kanti unu kiaki. Ngita kwa vovela vandonga. Tumwene. Idina vo, kwa ndonga onso no ina ensa twakwiza mokena yo mono, vava nsanda, email yeto ina vavana, vana yasona maina vana bule, vana nsanda, @gmail.com. Soneka mwamuna vo mono diaka, nzolele vo e sabala dikwiza, yamokena e kintwadi yo mpangi ame Madia, yo nleke ame, yo nkundi ame Madia, lusoneka o vavana ngina vava, bosi tuyantika o kwiza, mpasi vo twamokenanga mwamu ndinga eto a Kikongo, mono kikilu Madia, kimwenanga Kikongo nsoni ko. Vova ntoma kio vovanga, nduno mwene e ndinga ne nsoni, mantadi yo mamana. Mono kuti kina vo, kimwenanga Kikongo nsoni ko. Kina vo, tuvutwidi matondo kwa yeno awonso no lukele kintwadi yo yeto mwamu, kwa yeno awonso no mpe lukwiza kututala o kunima, mvene mpe e kiambote kwa kanda diame diawonso no, kuna Ngola kubena, kiambote kiau vo bebaka e ntangwa kuntala, mono nleke eno oyu, ngita nata kikilu e kando kuntwala, mono oyu, muna kikilu. Idina vo, ngina vava, ngina vava, mvene mpe kiambote kwa papa Mpanzu, yani wabakidi e ngindu zazo vo, oh, Madia, yazibudile e kimvuka kiaki mpasi vo, mwene kaka, mwene kaka tumbakidi. Ni, mpasi vo, yatwadisanga, kina kia tika kia sola ko, kadi kia sola ko. Kuyazayanga kikilu mokena vandonga ko nsoni, yinkwa nsoni. Ate muno kiaki, ngwiza mokena kikilu vantwala ndonga onso, ye mono mosi kikwikilanga ko, yinkwa nsoni yakala. Muna Kikongo kikilu, ngizidi kudisunzula, mono oyu, idina vo, kwa ndumba yo matoko, e lumoningi Kikongo nsoni ko, luvovangi Kikongo, luiza, mpasi twamokenanga mo mu ndinga eto ya Kikongo, idina vo, ntondele kwayingi, lumbu o sabala dina dikwiza vo Nzambi kutuvana luve, kosi diaka mpasi vo twamokena, idina vo, tufokolele ovava, makonzo, tukunda makonzo, tetande. Tukunda makonzo. Mama Maria Masamba, wakola siama. Iwa. Maria, Maria, tasinza ketoloka. Iwa. Tondele. Idina vo. Yoyo. Yoyo. Lusisi yoyo. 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 Tamo aqui. Aquele stress, no Maia, manda.